Lungset umtah numei hinkho, chule numei nao vop theilou hinkho, thilha thusim ana ngaikhom kit na hite. Chule Jerry Changsan story a vangsetpi a hung lut kha masapen nahi kha le, lungset in like le subscribe hin bol dingin tem nahi sohkei uve. Tun eihon jong thil dang seilou va chun a story langa lut pan tau hite. Thinglhang khosung khat ahin, nupa akicheng thah til hi ana umin, nupa teni hi akingailu lheh jing lhonin, chule akilungset lheh jing lhonin, khat umlouna a khat um nomlou, khat umlouna a khat um nomlou chu anahi lhonin, na atoh lhon jongle thakhat in atongkhom lhon chin. Chule amani jong akingailutna le akilungset lhonna chu achen lhonna khosung mipiten ana sei jiuvin, khosung mipiten ana kipapi un, khat khat chun kitilkhouna in ana nei jiuvin ahi. Hitichun phat le nikho ahung chal in ahile, nupa teni jong akingailut lhon le akilungset lhonna chu khosung mipiten ana datmo lheh jing un, amani akingailut bangin khosunga akicheng thah, chule khosunga nupa ho ana kingailu pon ahi. Chule amani jong louva akonkhom lhon chin, amani jong akingailu lheh jing lhon jin ahi. Hitichun phat le nikho, kum le lha ahung chal in ahile, nupa tenin jong cha anei thei lhon tapon. Ajipa hi nikhat louva ache a inlang ahung kile ahin, khosunga chapang ho aven ahile, cha anei nomna le cha hin nomna ahin nei tan, ahinla amani in cha anei thei lhon lou jeh chun, chapang ho avet jouva hin pao jong paopoh nomlou le u jong upoh nomlouvin, inlanga akilen, in alhun chun ajinun jong ajipa chu iti ahou vangin, ajipan vang ajinu chu ahou mongmong tapon. Hitichun ajinun jong ama apaolou phatna chun, adammo ani ham tin adong tan ahile, ajipan jong ajinu chu adonbut deh pon, an jong nelouvin jan chu akicholdo tan ahi. Jan ahin ajinu akoma ahung lumin ahile, ajinu chu ahin theida pan tan, aman jong ajinu koma chun gihlouvin table chung khat in agih den tan ahi. Jingkho vah in ajinun jong ajipa table chunga ana gih chu amun ahile, ajipa ipi lungnatna nei ham tin adong tan ahile, ajipan jong ama chu adonbut pon, natonga akigon, vailou kon dingin akipatdoh tan ahi. Hitichun phat le nikho ahung chal in ahile, nupa teni ajipa jong cha anei thei lhon lou jeh in, jan cheh hile ajinu akinahpi jin, ajinu in akinahpina adoh teng hile, ajipan jong ajinu chu adonbut ji pon, aman jong cha anei thei lhon lou jeh in khamna thei ahung chun, ju le sa ahin nen ahile, ju le sa ahin neh a konin ajinu chungin alunghang jin, in alhun teng hile ajinu hi mi imut thim lang teng ajinu avo jin, ajinu chu peng le lul in alha jin ahi. Hitichun ajipa jong natonga ache a, inlang ahung kile teng hile, ajinu akinahpi jin, cha anei thei lhon lou jeh in ajipa alunghang jin, jan sot langa khosung mipite imut lhah jou tengle ajinu avo jin, ajinun jong ajipan avohna a athoh lel teng hile apeng jin, khosunga a-inkom ho, a-incha inlhang hon numeinu peng gin ajah ji teng ule, in a chun agave jiuvin ahile, ajipan jong, kei le kajinu kikah a nangho panna ding le nanghon thu naseina ding ima aumpoi, tin ana sei ji tan ahile, khosunga kon khat khat agave ji ho chun, jante ajah ji jongleu akihetmo thusah un, masanga akingai lhon, akilungsetna chu adatmo un, tun ipi changei tadem, tin aseikhom jiuvin ahi. Hitichun, phat le nikho ahung chal in ahile, nupa teni ajipan ajinu ahavoh ji val jeh chun atha alhasam jin, chule ajipan avoh a akichat jinaho a chun sun jongle akingji in, abang le akicha jin, ajipan avohna ho ageldoh teng hile amitlhi apul jin, abang le kichat mel putah in ati kithing ji in ahi. Hitichun jan khat hi ajipa jong natonga ache a inlang ahung kile lang ahin, kho jong ajing lhatan, kho thim lhah jou. Jan sot nung lang ahin ajinu chu avo kit in, ajinun jong athoh lel val jeh chun apen dah thon. Ajinu apen gin chu khosung mipite le a incha inthang hon ajah ding chu ajah nom lou jeh chun thingkeh khat chu akilah in ajinu chu alu tah chu aveipeh in ahile, ajinun jong ajipa in alu aveipeh peh chun khohelouvin alhu den tan ahi. Hiti chun jingkah vah vah ahin nupinu jong a imutna a konin ahung khangdoh in, nupinu ahung khahdoh doh ahin nupinu chu lunggel kimlou banga chun insung lah a avah lele in, insung a chun ajipa lah aum tapon. Ajipa amu lou phat nahin ama jong khosung a avah lele in, khosung chu avel lele in thum vei avel chauva hin khosung avel chu khosung mipiten ahin mu u chun nupinu chu adatmo un ave jing un ahile, nupinu chun alu aput kona angol banga khosung avel chauva khosung lailunga ache chu amun, amahon jong kidang asah un nupinu jong khosung lailung aphah ahin khosung lailunga akivel lele in, khosung lailunga akivel lele chu chapang hon amu mu uva chun chapang hon jong nupinu in khosung lailung avel chu anung nung chu ajui un, alu aput kon banga chun alu apu kon un, chapang hon jong hepi nung nung jui hitin, hepi bol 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 u hite tin, chapang hon jong hitia ajui jing lai uva hin amasanga che nupinu chu kining louva chun hapen in apeng in ahile, chapang hon jong nupinu apen gin chu akichat jeh un aumnauva konin inlanga ajam un, nupinu jong khosung lailung 10 vei tobang avel chauva chun inlanga akilen, in alhun a chun beng khat akipoh in, beng sunga chun khao khat hi akichoi in ama jong gammang sung lang chu ana jon tan ahi. Khosung mipite in nupinu in khosung avel a, khosung avel chauva khosung lailung avel kit chu kidang asan ahinla, ipi abolna ham ahepouvin ahi. Mi kon khat khat chun ajipa in avohna a alunggel hi ngol pai pai hitante tin jong ana gel cheh uvin, hiti chun nilhah ahin ajipa jong ana tahna a konin inlang ahung kilen, in alhun a chun ajinu asam in ahile, in a kona chun ajinu ahung doh mong mong tapon. Aman jong iti asap vanga ajinu ahung doh lou phat na chun insunga chun alut in ajinu ahin hol in ahile, insunga chun ajinu kiti amu tapon ahi. Ajinu amu lou phat na hin ajinu chu asam in, hoiya nache ham, in a ahung loi in tin asam tho tan ahinla, ajinu lah ahung kile mong mong tapon. Khosung lailunga ache jin, ajinu asam jin, khosung mipiten upapan ajinu asap kit chu angai un ahile, nidang banga akham kit hitante tin khosung mipite koima ave a anom pouvin ahi. Jingkah vah vah ahin lou langa agih ho jong in langa ahung kile un ahile, gammang sung lah ahin ho jing lai uva hin mongphung khat na nupinu ana kikhai lih chu amun, amahon jong apehpeh na chun khosung lah adel tho un. Khosung alhun uva hin amahon jong khosung mipi hetsah thei thei ahetsah un ahile, khosung mipin jong apehpeh na chun gammang sung lah adel un. Gammang sung lah aphah phah uva hin mongphung a numeinu akikhai lihna mun apha pha uva chun, numeinu chu ave un ahile, numeinu chu athi dan, amelchih dan dan, amitchang alut deh duh in, alei jong a-ang chan in akailhan, asam jong abah thethu in ahi. Hiche chu amu mu uva chun, golhang achat gangthei hon mongphung a chun akal un, anah nah a chun numeinu akhao kikhin na chu ahin lham un, amahon jong khosung langa polut ding ati un ahile, thise ahi jeh chun amahon jong akikhai lihna noi mongphung noi chun avui den tauvin ahi. Hiti chun khosung mipiten jong ajipa ahin hol un, ajipa chu ave un ahile, ajinu athi tah vangin kap jong akap pon, amitlhi jong along pon, ajinu ngailou dan in khohsa lou tah chun aum in ahi. Hiti chun khosung mipiten jong upapa chu adatmo lheh jeng uvin ahi. Ajing nikho ahin upapan jong apohna kipoh in khosung chu ana dalha tan ahi. Nilhah khojin masang ahin, hiche nupinu chun jan khothim jong ngahdoh jou louvin alha alangin, lou vavai kona acheho in langa ahung kile ahin, nupi khat le chapang khat lampi ahin no jing lai hin, gala kona chun mongphung noiya numei khat lhan chunga ana tou chu amun, amanin jong numeinu amu mu lhona hin, mongphung noiya numei tounu chu ave den lhonin ahile, mitpet kah louvin numeinu chu amang tan ahile, nupinu le chapangnun jong hiche chu amu mu lhona chun khosung lang thidel in ahin del tho lhonin ahile, khosung lang ahin del tho jing lhon lai hin, anung lhona kona mi khat in ahin del lhon dan chun ahin, hichun chapangnu jong akinung hei toh athon, amitlhi a chun anung lang chu aga ven ahile, avet toh kitoh chun achun, hiche nupinu athi masanga angong aput kona khosung avel banga chun nupinu chun akenga toltong khalou hila, amani ahin del amu mu lhona chun, chapangnun jong, "Henu, nupinu akenga toltong khalouvin inung ahin del e, khosung del tho ta hite," atin, amani jong khosung lah adel toh athu lhonin apeng lhonin ahile, khosung mipiten jong nupinu le chapangnu apen gin ajah jah un, nupinu le chapangnu apen gin ajahna lang u akidel teh nan ahile, nupinu le chapangnu aumna aphah uva hin amanin jong akikhailih nu lhagao lang ahidan chu aseipeh un ahile, khosung mipiten jong kidang asah un ahinla, khosung mipiten jong alona jeh ahetlou jeh u chun khosung langa inlang cheh in akijot tauvin ahi. Khothim lhah jouva hin lha jong ahung soh in ahile, khosunga chun mi pen gin, mi kah gin ahin chah un, khosung mipiten jong mi pen gin le mi kah gin ajah u chu angai un ahile, agimnei val jeh chun amahon jong khosung mipi khat toutou hinte ati jeh u chun khosung lailung lang chu adel tauvin ahile, khosung lailung aphah uva hin khosung lailunga kah gin le pen gin ajah nauva chun koima aum pouvin ahinla, pen gin le kah gin chu khosung lailung ho akithong jingin ahile, khosunga kona agave jousen aki-ot chah un, apehpeh na chun amun chu adalha un, khosung langa inlang chu akidel teh nan ahi. Hitichun jan ahung sot cheh cheh le, khosunga lhagao lang chule nupi khat apen gin le akah gin chu khosungin akithongin, khosung mipiten angai ngamlou tengleh, akolutna simjen abangin, abang thisan lhom hon kah gin le pen gin ana jah tenguleh, akichat val jeh un, aumna umna alhuden loi jou ana um jeh un ahi. Hitichun jan khovah ahile amahon jong nupinu akah gin le apen gin chu angai ngam koima ana um pouvin ahi. Jingkah avah lhah ding kona hin khosunga kah gin chule pen gin ajah ho chu ol ol in amang ho ho in akitol mang tan ahi. Jingkah ahung vah hin khosung mipiten jong, "Jan nilhah chu kagin najah uvem?" tin akidong to lah lah un ahile, khosung mipite kagin le pen gin aja lou chu koima ana um pouvin. Hichun amahon jong, "Ipi jeh a numeinu alhagao hih lang ahi tadem? Ole, ajipa hin khosung ama athi jouva khosung hi adalhah jeh a lhagao hih lang ahi dem? Ole, thise athi ahi jeh a lhagao hih lang jo ahi dem?" tichun mipi akihoulim lah lah jeng un ahi. Hitichun nilhah khat hi chapang ho jong khosunga akichem khom un, akichep khom pet uva hin, gala kona khosung mi khat in avel le le chu amun, amahon jong khosung ning avel a nupinu umna lang sang chun ache un, amahon jong nupinu chu ave un ahile, nupinun alu aput kona khosung avel chu amun, amahon jong, "Hung vo, hung vo, hepinu khu jui hite," atin, amahon jong nupinu in alu aput kon bang chun alu u apu kon un, nupinu in kal khat ase le kal khat asep un, kal ni ase le kal ni asep un, amahon jong anung nung chu ajui un ahile, ajo jo na chun gammang sung langin nupinu chun chapang ho apuilut un, chapang hon jong nupinu nung chu tang dih louvin gammang sung lah hin jong ajui jui un ahile, nupinu kikhailihna mun mongphung noi phah ding kon uva hin, khosunga patna gamlenga che upa mi thum hin ahin tohkhah un ahile, upa hon jong chapang ho ave un ahile, chapang hon jong angong u aput kona gammang sunga mongphung umna lang sanga ajotna chu amu mu uva chun, amaho masang lang chu ave un ahile, amasang uva chun koima lah amu pouvin, amahon jong, "Chapang ho hi adih thei poi, khothim lhah jouva gammang sunga hitia aban aban a akijotna khu adih thei lou khat kahe e, tun apet pet nin del u hite," tin amahon jong chapang ho umna lang chu adel tho un ahile, amun alhun chun chapang ho chun amit u aphe pon, amahon jong chapang ho amit chu aphet lou amu mu uva chun, chapang ho anung pen pa chu atongkhah un ahile, chapang anung pen pa atohkhah khah uva chun, chapang ho chun kho ahin hen, chapang hon jong gammang sunga aum u ahi ahin het uva chun, aki u cha un, upa ho thum umna lang chu akidel teh un ahi. Hichun chapang ho koma hin upa ho thum in jong, "Itile gammang sung lang hi nahin jot thei u ham?" tin adong ta ahile, chapang hon jong, "He pu, kapi nung kajui uva kakichep u le gammang sung langa kana lut khah u ahi," tia asei uva chun, upa hon jong, "Koi napi em?" tin adong tauvin ahile, chapang hon jong, "Khosunga kapi angol nu in alu aput kona khosung avel chu katha anom un, keihon jong anung nung chu kajui ahi," tin asei tauvin ahile, upa hon jong, "Koima dang ahilou, thise athi nu, akikhailih nu ahi ding chu ahin hepai tauvin ahi." Hichun amaho thum in jong apeh peh na chun khosung langa ahin lepui un, khosung alhun uva hin chapang ho jah chun, "Tua napi namu u chu athi ahitai. Tun iti namu jongleu, ama nung chu najui lou diu, chule abol bol chu nabol lou diu ahi," tin asei tauvin ahile, chapang ho lah a khat pa chun, "Kagolpa aum tapoi," ahin tin ahile, upa hon jong, "Gammang sung lah a imu uva chu nakimu uvem?" tin adong kit ta ahile, chapang pan jong, gammang sung lah chun ama jong aum nalai in, khosung langa ahin kile uva chun aman jong, "Golpa, nanung nunga hi kahung pan ding ahi," atin, kanung a chun ahung in, ken jong, "Khosung ilhun uva hin kanung chu kaven ahile, kaloipa aum tapoi," tin asei ta ahile, upa hon jong, amaho le amaho akive to un, upa ho chu alungdong lou koima aum pouvin ahi. Ajeh chu upa ho thum jong amasapena khat panga, ajona pena khat panga, alaiya khat pang ahin. Chapang ho chu ahin kilhonpi jing lai uva, chapang ho aman thei ding chu kidang asah un, amahon jong apehpeh na chun khosung mipi ahetsah un ahile, khosung mipi ten jong upa ho thumin thu asei jahjah uva chun, mun dang ve pou hite, nupi nu akikhai lihna chu del tau hite, atin. Amahon jong khothim noi chun meivah akidet un, gammang sung lang chu ana jon tauvin ahi. Gammang sung aphah uva hin nupi nu akikhai lihna mongpung noi chu ave un ahile, mongpung noiya nupi nu akivuina chun leiset akikhut thah ahin mun, amahon jong leiset akikhut thah amu mu uva chun kidang asah un, alah uva ahan pen pan jong leiset akikhut doh un atin, amahon jong manchah ho a chun leiset chu ahin khut doh un ahile, leiset chu themkhat akhut doh jou uva hin chapang pa chu athisah in ahin mudoh tauvin ahi. Chapang pa chu amahon jong nupi nu lhana konin aladoh un, chapang pa chu ave un ahile, maha kiti apop pon, chule akisuhkhahna ima apop pon ahi. Hiti chun ajing lhah apat na hin khosung mipi te jong khothim lhah masangin in langa ahung kile ji un, kho athim lhah lhah ahile, chapang chule alen aneo, khosunga koima avahle le aum pon, in chunga kot akibon tup mun, koima khosunga konin avahle le le aupoh ngam aum pouvin ahi. Hijeh chun khosung chu athip chet nen, khosung chu jansot lang hiteng le meilomin atom khom jin, khosung lailunga konin kagin le pengin ana ja ji un ahi. Pengin le kagin ajah teng ule, chapang hon angai ngam lou ji un, abilkol akisip ji un, anu le apau akolchah kit un, in chunga kicha tah in aum ji un ahi. Khosung mipi ten jong jan khovah ahilhel in, kagin le pengin ana ngai ji un ahile, khosung mipi ten jong ajipa hi hoilanga um a, hoilang asuh hitadem, ama apohna konin ajinu lhagao alangin khosungin, khosung mipi koima akicholdo a aumsah thei tapoi. Ama hi hung kile kit tale, atin khosung mipi te chun ajipa ahung kile ding chu anga uvin ahi. Hiti chun phat le nikho ahung chal in ahile, upa pan jong jithah ahin nei in, ajithah nu toh khosung chun ahung lutpi ta ahile, khosung ahung lut lhon ahin, khosung mipi ten jong upa pa le ajinu chu ave un, tun vang alha jong themkhat lungmong dom tan ti, atin. Khosung mipi ten upa pa chu ave den un, upa pan jong khosung mipi umdan chu aven ahile, nidanga aum chan toh ana kilou tapon. Khosung mipi ten jong ama chu ahou jong ahou pon. Upa pan jong ajiluinu toh achenna in lang chu ajon lhonin, in alhun lhon chun in chu asutheng lhonin, amani jong in a chun akicholdo lhonin, an ani lhonin, aneh ajou lhonin, jan chu akicholdo lhon ta ahile, khosung mipi ten jong kho ahung jin lhah jouva akichol nung uhin jong khosunga pengin le kagin ajah ji u jong aja tapouvin ahi. Hiti chun jansot langa hin upa pa ajithah nu a imut lhah jouva hin, polanga kona mi khat in in pang avel gin chu ahin jan. Polanga kona mi khat avah lele gin a kona chun kho ahin hen. Kho ahetna chun aman jong in chunga thamei chu alan, thamei chu akidet nin, ajipa chu kaithou ding atin, ahinla iti akaithou got vangin ajipa chun kho kiti ahe mongmong tapon. Hichun nupi nun jong thamei chu akidet nin, polanga apoh nin, polanga thamei akidet puma chun mi khat avah lele gin le mi khat akeng khonung gin ajahna lang ho chu thamei chun ave lelen ahile, polanga chun thil gin ajahna hon koima amupon ahi. Hichun aman jong in chunga lelut ding ati ahile, hiche pettah a chun, anung laitah a mi khat ding dan a chun ahin. Ama chu aga kinunghei thotho a, anung laitah a vetvet na chun, anunga chun koima ana um kit pon ahi. Nupi nun chu akichat toh ahile, insunga chun alelut in, kot chu kam ding atin, hiche pettah a chun, polanga kona mi khat kinu dehduh a akagin chu ahin jan, aman jong, khosung mipiten ipi lungnatna mongmong anei uva, hibang jan sot nunga ka inkom laitah a akap ahitadem, ti chun khosung mipite ahisah jeh chun aman jong kot chu ale honin, polang chu aga ven ahile, polanga inkoma thingphung noiya mi khat atou chu amun, aman jong, khosung miho mi khat khat lungna a, inkoma hi kithopi ngaicha a akap ahidem atin, thamei chu akidet in, thingphung noiya numei khat atounu umna lang chu anailut ta ahile, anailut chan a chun numeinu chu ahahkha cheh cheh in, hichun nupi nun jong kagin chu angai in ahile, mihem ka toh kilou asah pon, aman jong ati kithing dehduh pum le kicha pum tah a chun, ol ol a chun anailut in, akom alhun ding kon ahin, koi nahim, hibang jan sot noiya mi inkoma nunga lhasetah a naka ham, ipi ngaichatna nei ham, ken nakithopi nange atin, nupinu chun asei ta ahile, thingphung noiya tou numeinu jong asam abah thei thu toh ahile, nupinu chun amai chu amu thei mongmong pon, aman jong koima mo ahidem atin, thamei chu akidet pumin, numeinu kom chu anailut in, amun alhun a chun aman jong, koi nahim, ipi jeh a naka ham, tin adong kit ta ahile, numeinu aka chu ahung thip chet in, hiche pet laitah a chun atouna a konin ahung dingdoh in ahile, adindoh doh a chun, koima dang ahipon, ajipa aji masanu, amit chonglot dehduh a, alei chong a angchan a akailhah a, asam buh dehduh chu amun, amai le alim ho amelchet val jeh chun, numeinu jong apendoh thon amun a chun, khohelouvin alhu den tan ahi. Hichun ajipan jong ajinu pen geh ajah jah ahin, alupna a kona chun athodoh in, polanga chun alhaidoh in, polang chu aga ven ahile, thamei kivah chu amun, thamei koma ajinu khohelouva ana kijam chu amun, aman jong apetpetna chun adellut thon, amun alhun a chun, ajinun kho hetna dingin alo toh athoh in ahile, ajinun jong anahna a chun kho ahin hen, amit chu aga hahdoh in ahile, ajipa amomo in, aman jong, mi khat kamui, mi khat kamui, atin ahile, ajipan jong, koi namu ham, hoilaiya koi namu ham, tin adong tan. Hichun ajinun jong, thingphung noiya khu atin, amun lang chu akou in ahile, ajipan jong thingphung noi chu aven, koima amu lou jeh chun, polanga hi ipi nabol ham, tin adong kit ta ahile, ajinun jong, numei khat aka gin kajah a kagavet le, numeinu chun amit chonglot dehduh le, alei chu a-op khanga kailha leuvin, kei langa amit chu kakichat toh ahile, amuna hi kalhuh den ahi, atin. Hichun ajipan jong ajinu kichat ahet jeh chun, ima umpoi, in a lut tahite, atin, insunga apuilut in, ajinu vang athilmu jeh chun kichatna ana dimin, apum chengin akihot lhan, jan khovah helin, imu theilouvin ahah khovah tan ahi. Hitichun jingkah vahvah hin khosung mipite jong akihoulim lahlah un, jan nilhah a chu pen gin le ka gin chun ajah uvem, tin akidongtou lahlah jengun, ahinla jan nilhah a ka gin kajah e tia koima aumpouvin ahi. Hijeh chun khosung mipiten jong ajipa ahung kile tah jeh a jana hi alha lang lou tante tin khosung mipite chu akipah lheh jenguvin ahi. Hitichun upapan jong nidanga atoh jing ngai na ahin tong kit ta ahile, nilhah khothim lhah jouva hin jong Upapa chu in langin ahung kile mong mong tapon. Nupinun jong ajipa iti nga a ahung kile mong mong lou phat na hin, jan chu akichol dou dingin lupna lang jonin akijam lhan ahile, akijam lhah jou jou ahin, in ning a kon a chun mi khat nin in pang poh thei tho a avel gin chu ahin jan. Hichun ama jong poh thei tho a mi khat nin in pang ahin vel gin chu ajah jah chun, in sunga thamei chu alan. Room sunga konin apot doh in, kot phung lang chu anai phin, kot chu ahong in, polang chu aven ahile, polang a chun koima la amu mong mong pon. Hiche pettah chun aman jong, in ning chu avel phei in, in ning a hi koima mo lhai jeh hidem atin, lungdong tah le tija tah chun in ning ho chu avel le len, aman jong in ning ho a koima amu lou phat nin, in sung langin akilen, kot chu abon tup chet in, room lang chu ajon phei ta ahile, ajot phei toh kitoh chet ahin, in sunga pat na mi khat kinung dit dit na a kagin chu ahin jan. Kagin chu ajah jah hin, ama jong in sung langa chun kicha tah in, thamei chu akidet in, in sunga hi koi nop mo ham tin ajon lut ta ahile, in sunga konin mi khat kagin ajah na lah a chun koima la amu pon, aman jong in ning ho chu avel le len ahile, bang ning lai tah a numei khat atouva lhasetah a ka chu amun, aman jong numeinu chu aven ahile, jan nilhah a thingphung noiya amu nu chutoh kilou asan, aman jong anailut cheh cheh in ahile, anailut cheh na chun nupinu atahsa chung ho a, avon chung ho a chun bonlhoh amat dehduh in, aman jong bon mat dehduh amu mu ahin, koima dang hilou, jan nilhah a amu nu ahi ding chu ahet ahin, ama jong akichat toh apen toh thon, kot chu ahon a jamdoh ding atin ahile, iti ajamdoh got vangin kot chu la kihou mong mong tapon. Nupinu jong kot ahon but mong mong lou phat na chun akichat toh in sunga chun apen toh thon, mi akithopi ding asam sam ta ahile, khosung mipi ten jong khosung sah langa nupinu pen gin ajah jah uva hin, in a pat na chun adel toh tho uvin ahile, in chu gal a kona akah amu mu un, amahon jong in akah chu amahon jong phel ding ati un, ahinla iti aphel vang uva chun in chu akah chu ahah cheh cheh in, in sunga kon a chun numeinu melse tah in apeng in, khosung mipi ten jong in sunga nupinu kot hon a puidoh ding ati u ahile, kot chu akihou mong mong pon, amahon jong mei ahat val jeh chun alona jeh ahi pouvin, gal a kon a chun apum vet tho un ahi. Hiti chun jan khovah hel in mei kan, khovah lhah ding kon a hin nupinu le in chu aka chai tan ahi. Hiti chun upapa jong khosung langa ahung kile ahin, a in chu aven ahile, in koma khosung mipite ana dimset nauva in ana kah chai amu mu chun khosung mipite amalang ajonin, Kajinu la em? tin adong ta ahile, khosung mipi ten jong, Jan nilhah a mei ahat val cheh a najinu pen gin kajah jah uva keihon jong in lang hi kadel tho un ahile, mei ahat val cheh in najinu khodoh jou tapouvin, in sunga akalih pai pai tai, tin asei ta ahile, upapa jong amutna chun akap lhan, Koima mongin athah hidem, in hi ahal hidem, ti chun kisen pumin khosung mipite jah chu asei in ahile, khosung mipiten jong, Koima dang hidingin katahsan poi, najiluinu hidingin katahsan e, ajeh chu nang napatdoh jouva patnin alha alangin, khosunga chapang ho jong apuimangin, khosunga chapang ho jong athat e. Chule nang nunga patnin khosunga alha alan jong alha alang tapon, ahinla najinu athi dan hi najiluinu in, in sunga hi ahal thah a, atha hidingin ginchatna kanei uve, tia asei chun, upapa jong akichan, ajinu athapeh jeh chun, Ajiluinu chungin alung ahangin, khosung mipite jah a hin, atahsa chu hoiya nabui den ham, tin adong tan ahile, khosung mipiten jong, thise ahijeh in, akikhailihna munin kabui den tauve, tia asei chun, aman jong belcha khat le tupheng khat akimanin, gammang sung langa ajiluinu akibuina lang chu ana jon tan ahi. Khosung mipiten jong, ama umchan chu aven, aki-u acha thei lheh jengun ahi. Hitichun, khosunga upapa ahung kile ding chu angah un ahile, khothim lhah jouva hin jong upapa chu ahung kile mongmong tapon. Khosung mipiten jong gavet ding chu akichat jiuvin, gammang sung lang ajon ngam le, upapa ahola ache ngam koima aumpouvin ahi. Hitichun, jana chun amahon jong upapa ahung kile ding iti angah vangun, khosunga ahung kile tapouvin, jansot langa hin khosung mi eimut lhah jouva hin, khosunga kagin chule pengin ajah jiu jong aja tapouvin, janchot nomtah in akicholdo thei un ahi. Hitichun, jingkah avah lhah jouvin khosung mipite jong akidongtu lahlah un, khosunga upapa chu in langa ahung kile thu najah uvem tin, khosung mipi chu akidongtu lahlah un ahile, khosung mipiten jong upapa ahung kile a koima ahe aumpouvin ahi. Hitichun, khosunga upa mi themkhat chu akilhengdoh un, upapa in gammang sung ajotna lang chu ajon uvin ahile, nupinu akikhailihna mun aphah phah uva chun, nupinu akikhailihna le alhan chunga chun leiset akilaithah chu ahin mun, amahon jong leiset akilaithah amun lang chu ave un ahile, khutkeu khat adoh chu amun, amahon jong apetpetna chun adel lut un, khutkeu amu chu lahdoh ding ati un ahile, iti akaidoh agot vangun, khutkeu chu akivui chah kit in, amahon jong akivuina a kona chun ahin khutdoh un ahile, leiset akhutdoh doh un, upapa chu leiset noiya athisa a ana kivui chu ahin mudoh tauvin ahi. Hitichun, nupinu tahsa akivuina mama ahijeh chun, amahon jong upapa jong nupinu akivuina a chun ahin levuiyun, khosung langin ahung kile tauvin ahi. Hitichun, hiche nilhah apatna chun khosung mipiten jong khosunga kagin le pengin ana jah jiu jong aja ji tapon, chule khosunga mi amu jiu jong ana mu ji tapouvin ahi. Hitichun, phat le nikho ahung chalin ahile, nidanga alhat ngai bang bangun ahung lha tauvin ahi. Thusim akichai tai. Hiche thusim hi thusim tahtah ahin, khosung khatna thilsoh ahi. Chule story hi angainopna dinga themkhat kahin joppeh ahin, hijeh chun kigel them u hite, tin chun kahin tem uve. Chule tulai in jong hitobang thilsoh hi ana tam lheh jengin ahi. Ajinu in cha anei theilou jeh a, ji dang akihol, chule ajipan jong cha anei theilou jeh a, ajinu chunga lunghang, chule ajinu avoh aje, chule aji that jong ana umda pon, hijeh chun nangma lunggel in ji nanei a cha nei thei da le chun, najinu chungin nalung ahang dem, ahiloule najinu nadon da dem, kipah tah in nasang jo dem, ti chu nangma lunggel comment a hin seitan. Thusim aban ana ngah kit tau hite. Nabonun mangpha.